Mugane hamba tantun sira, ayo bisa. Dapat dari mana? Tidak kami pilih dapat dari mana? Angkutan Awas Bangru. Ya, kita kau lihat. Asmada. Kita kau. Menyirat tanya, ada paran tanya. Siapa kata ini? Anu nambah, cuma dia. Ini anu ka. Abrara warna jalan ya. Ambil tidak adunan dulu. Wah, iya. Ambil ya. Ambil sih makanya di sini. Ya, ambil. Abrara warna jalan ya. Wani sila Abraham. Wani. Abraham ada Alam Daur. Ya, aku itu apa? Aku. Kakang Umar saja, dia manggala, kakang Umar mangga. Ya. Jadi kan lunas juga. Awinan kajikan kasuran. Dapat juga dibaca. Mungkin situasi. Paling kerja mana ya? Sun, aku kakang Umar Mas. Lunas kadung dah punang jiwa, Mas. Katur ni aja Alam Daur. Manggali objek. Sama apa? Satu gambar ni objek. Itu kali paparan. Dia lebih baik. Dia lebih baik. Sanggup pasti. Dia jadi utusan kan. Objek ni. Kawanan maka punang jiwa. Lebih baik. Gaji itu kan. Dia wajah pasrah kasih jalan tahu. Saya tumindak diberikan dekat lalu raja sahaja aku rumah. Hah? Woi. Mambai. Ganti ya dengan lalu barak. Hah? Mana ada ngerasa ngantuk? Aneh. Itu ya ada teman dia dalam cerita, itu cerita dia. Ganti aja ada teman. Rasa hamba warnana lawan sekali. Kenapa? Kurang kenapa? Dan orang-orang ikuti wakil hamba adalah Alam Daur. Kaya di makan buku. Berani dinamika. Apa dulu surga? Ini pola satu aku kata. Aku itu mau dia pewarkan. Sama Musa maka ya ini maklum. Iku mangkane, asa-asane, timbang raja orang kau. Apa dulu cuma dia ada. Ayo dulu hulu surga. Pola satu aku berapa? Aku usah tepikirin padusonan di negeri Mekah. Itu pula kata gue. Kata apa bertemu? Patih tidak boleh nonde. Orang-orang Awas Bangru. Kata hati tadi. Datu doang. Jari patih, datu doang. Berapa tadi katanya? Aku usah. Ini bisa mengambil. Bener. Nursiwa. Berapa angka banyak kata. Aku usah. Raja gua kalah. Umur kali. Ya, tanya lo kawan. Susah dipecah. Kau perasaan kau tidak. Ya, sisa. Alam Daur. Kita kapiat tuan. Aku kurang orang kau. Aku makanya cuma dia. Enggak, asal betul. Ya, dia kita. Perwira lima kira. Jangan ya, betul. Kan dia, Pak. Putus rasa. Kanji terasa masih. Ya. Mafia terasa nampak tapi cerita. Ya, dia dapat. Tapi Dawak dari mana? Aduh, kami tidak dawak dari mana? Oh, no. Kami bisa buka. Jadi mesti tunggu. Ya, sama lagi. Ada barang kan dari kita. Waktu apa kawan? Kami sama dia hamba pedas kuat. Pencuri tidak juga. Maka rupa diri daya. Luhur anak kayu. Sisa kita kebatasan kakian. Hukuman dari hamba umat. Amu makanya kadia itu. Dulu asal ketemu lawan ambil Arab. Benar. Amu orang-orang. Akhirnya saya agama. Mula waktu berapa? Hamba cuma dua tubuh. Ada. Untuk penjelasan maksud dan dalamnya. Lulur ada tanya. Satu misi. Laparan guna suaga di kaya. Laparan wasan. Aku warak nabi. Manggane agama. Ya. Marak tadi. Kaji sini. Iya, sebetulnya si Desi Dewasa. Kita rami. Marmas. Anaknya kan ini. Ini, Umar Maya wayah. Sini bukan aku malu. Teka anak. Ali. Ali. Wawa kami. Umar Maya sini bukan aku malu. Teka menteri wawa kami. Ya. Mama ini wawa kami. Dia saya marah. Umar Maya. Ada parang kaya. Kena kasih tinggi kaya si Dek Dongeng. Si Dek Mara. Dia ngaturan tampak tangan Dek Dongeng. Ini mah kawan. Jadi apa? Kalau ini tidak tampak tangan Dek Dongeng. Ini wala kotor dulu kali. Ini wala baca. Ini wala kotor ni saya kan. Cuma dia. Angakonan saudara dulu, nama Umar Maya. Pedak ni Raja Alam Daur. Alam Daur. Amin Tuhan ni satu. Saya becik. Taosnya pedang dan batu. Mangga ketemu di tegal pamidan. Amun tidak amra sebuti. Noromani. Aprang lawan ni. Ya. Serah hatinya sederhana. Dan dia pun dapat dijadikan. Amra salah. Mula dia tahu bahasa. Habis ni dia ni, hujan kurang dia bayar. Habis hujan habis. Dia boleh ni. Dia dapat ambil arah. Dan kerana kaji, selain umur kaji, lalu kan memarat. Lain datu-datu sini, iye ndeq naraq gagahan itu bukan. Mula sampai gagah. Ya benar, umat. Kamu bodoh. Itu masakan, mula tidak pedang, mula tidak pedang. Itu suku sana. Dan pedang, pedang. Astaga. Dia boleh dan. Astaga. Itu kamu. Ini tangkap tangan ini. Cepat dukung kita pakai makan. Nunas juga. Kaji jam lawan keluar baru kan. Dia duduk, duduk mangkanya kecil. Tunggu. Lalu kita dikaji gereja, tahu. Kaji apa ni? Tokol tampak tangan dikaji. Dia mesti duduk. Wah, kecil. Belum kan. Hujan dulu. Itu dulu kan. Warnanya sinambat Umar Maya. Sinambat. Ya, kata orang. Ya, apa ni? Itu kata, ini beda. Kata apa ni? Ya. Eh, mula sakit kuat. Ya, mula semula. Mula semula. Selalu umur kan. Dia kata, wah, buka kupiah ini kebagus. Kamu ni kayu, kamu kayu kita ni. Tapi tak kalang dah lagi. Nah, lagu ini. Ingat, kaji lunas. Coba kaji kita aku dua, tegak kupiah dekat. Jangan suruh kaji kita dua, begitu. Marak dua tegak. Anu bete jauh doang anu dia. Ni, iye mula jari pepadu ni. Kita lagi dah jualan dah. Iye mula paling kuat. Makin cuma dia. Orang. Ya, siapa kata lagi belah ini? Balik terus dia. Boleh. Tahu lawan iye. Dah lebih pedang nak. Kalau dah itu, dia orang kisah pula. Dai, te. Eh, dai, dai. Olo, olo. Mengapa pola hidup anak jokuran ni wala bai? Kata orang raja lata, dia kena bersifat dan malam dah. Muka tidak tentu lunas juga. Aduh tadi, yo tokol kanak ni, tokol. Dia lebih kerinong kan. Muna angkap kali sana. Mau apa ada kebriwanan kan? Tapi mungkin. Saya sini, aku belum siap anak apa sini. Gunung kan. Dia tidak pendok. Bukan jatuhan tanpa pengajian. Di luar baca-baca, kadang nanti kecil-kecil. Bahkan sekali pun dalam corona dan astagfirullah. Dia betul kan kita. Mengapa karena makanya? Ini kuat. Anu, ya. Muda tua landau. Ya, di kuburan. Mungkin gawah kalau bisu-bisu. Saya pun coba tidak waktu tidak. Ya, kebagus waktu tidak kan. Kamu tu kita mau angkatkan. Oh, kamu. Coba perasaan. Mau angkat. Betul saya demam. Ya. Ini dulu. Bukannya pulang ke Melayu. Jauh ke Piari. Dia pakai orang. Dia pulang ke Piari. Lalu, dapat, dia tu dekat dengan Indonesia. Itu, kupiah, dah jual lambat. Dapat. Ya, cuma dia tu. Anu, turun dia. Jadi, Raja Muhammad. Itu kelas itu. Haji Umar Madi. Cocok. Dan kakak saya, nak dulu je. Kamu makanya, ini Allah suruh. Dan ini kan gawah tau. Bisu-bisu, maraq ambun bawi bakar. Okat ni segerak ni. Kamu makanya pusing sarang kiri tu. Ya, sarang pakai lawan. Laluan ni. Lalu kena ni. Jadi macam satu. Mana sarang sekali. Jadi, dia ketemu lah Raja Alam Daur. Ya, kapan kita cerita? Ya, Sultan Arab. Saja masa anak kembali. Cuma dua cerita. Aku lagi buat Raja Alam Daur. Ini kuburannya Umar Madi. Ada Asam Rahmatian. Umar Madi. Kamu menilai sarang dia, menilai dia. Ya, dia pandang. Apa kita sapa wajan? Tan peduli, asal ketemu lawan. Kamu sila dulu mau. Iki putrane Abdul Muttalib, sinambat Ambiya Hara. Tuan Jaya Gasa. Silakan. Ya, sapa wajan? Apa dulu sinambat Alam Daur? Alam Daur. Kamu sila tuhu wani, tuhu perwira. Coba ni. Ya. Mana dan jasad. Oh, Allah. Saya rana papak semangka. Wani tinantangan. Kata anda ni, anda paling api sangat. Nurut. Maka kepada wani anantangan itu. Amun sila tuhu. Bermula. Amun tuhu. Wah, saya. Ambil kadang. Ke mana? Ya, dia tunggu. Kawasan. Ada dari mana? Kamu sudah wani, di tempat. Ini katanya, kamu coba. Coba aja pakai jalan. Sini, kita pakai. Dari pukul. Cuma dia, ya, makan dulu. Makan susu. Kamu nak. Ada coba. Kamu makan saya. Ya, ya. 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 Dia gila. Oh, gila. Saya kan. Ya, ya, saya kan. Ya, kenapa? Ya. Ini kan saya. Ya. Oh. Mengapa? Kamu ini dulu. Ya. Coba ni. Duduk kena sini. Itu makin. Ya, jadi senjata ni gada dulu. Ya. Apa yang salah dia? Ini cara berpikir. Betul. Coba ni. Kamu wani, ya. Ada pun gada ni. Ya, betul. Ya, betul. Duduk kena. Kamu makanya saya ada. Hujan dah. Habis, mami, duduk ke sana. Ya. Jangan ada duduk. Seruduk dulu. Ya, kamu ada tiga. Berapa dia? Ya. Angkat saya aja. Itu macam sama. Ya, apa angkat? Kenapa? Itu kenapa? Angkat, kenapa? Ya. Makanya ketemu. Apa dulu? Apa anggadu? Pedang anggadu gada tanpa gadu. Ya, tanpa guna, tanpa guna. Cuma dia. Ya, enjang maring tegal semara laga. Ya, negara dulu. Engkau dia masih apa ramai. Betul, dalam peperangan. Mana dia? Kapindo ni. Kamu kapirangan di lingkupi. Ngulu semua dia. Ya, tidak ngulu makin kenal. Iya, sih, yo. Ya, apa dia? Ada ucap. Iya, tadi jadi. Mula tertanggung semanis kala. Sanggup si kerja perang. Ya. Dari banyak ingat dan ini negara ni dulu tanpa kami tinggal dua-dua bala. Aku kasor, ini dulu bersama kelas kasar. Ya, dia makan ni. Segala ini. Ya, betul. Memang kena petik sarung. Ya, minat kali aku baca. Ya, ya, memang. Bisa dia mundur raga-raga. Tao dengan nanti. Lendang entaoq lemaq je dengan. Empet angsang tekan ni. Hah? Oh, ngetes doang baru. Nah, ini manusia Mekah berjurit ke negara selapuq ni. Lamun tao-tao sugul lekan peperangan, laun aceq bedeme betempuh kance Alam Daur. Beleq gadan dia berkerongkong, indik negara, indik, indik takut. Ya, jelas takut. Amun tuhu, ampun sumedya. Ini kami. Nah, lukis kaham lah muna anta sugul. Indak takut. Amun kelompok, lima. Iya siup. Maraq kulit yang sudah kita beli. Dia ada berat. Lagu dia pokok dengan ni. Lalu segera minta tuan Alam Daur. Amun turun ketemu lah. Cakap jajah dengan dia. Ada dia jaga. Ya. Maksiat. Saja ni maksiat. Saya ada. Dah semangat doang dengan ni. Ya, ya, ya. Ya, mungkin kata. Kami dia maksiat saking Cina. Satu Cina ada.